Gaawiin igo. Geyaabi miinawaa bangii. Aaniish naa akeyaa, imaa. Mii sa iniw imaa. Geget sa ezhi. Mii go ezhi-dakonigaazod. Mii go dash ezhi-wiikobinad. Wiikobizh. Wiikobinad. Wiikobizh. Ta-da! Inashke ezhichigeng. Tiga ba nab, hinabam. Ano yung abs toto, eh? Ano yun? Pakita mo.